Hello viewers, apni bi sob bhale asela, bishi deri pichete moi video ani ase. To aji to moi gana itu to, moi bacha time de, moi la ama, moi 10 years napunchaki de ama pra gana itu kuri thaka. Moi olop starting bi, ending bi najane hoilebi, majot de olop moi mon de thaka itu yad ahise, itu karone moi itu la gana to, moi la ama ke yad kuri na itu gana kuri dibo de.